Boi ka arga. Boi ka arga. Kam tin ka nagre. Boi ka arga. Dei katai phi, boi ka arga. Mister tu. Arsua. Deh, deh. Tæ phi thanat, lai thanat lai. Wan udah jai ikan ni buat ni. Arab jom siro. Ka kam i, ka kam i kelam phi. Ong phi siro udah jai. Da dah le ho. Kelas mate. Aduh, ho udah jai kurma. Thanat ni cek ni. Dang lai thanat phi. Lai thanat ini ya ka syiar dei bang. Ya bi gunung. Ya bi gunung. Cha thanat. I yoh ka de kursi ma. Lem ne i yoh ka faida. Tæ nga da wan ni tæ la. Ileh tu wan tæ? Tæ nga da wan ni tæ. Man ni ya ka kam bi yu kam. Me lai noh me ma, lai noh me. Ham ong lo kumtæ. Lem me lai thanat ini. Ato kam yung ini. Man ni noh. Lai biang. Lai noh ni. Tadi pe ni nga. Lai noh ni. Buat pa ko slam. Hana sa lo lo. Ora di pa sa. Apa time is ini? Lo tæ association. Ye le le, ye mai. Apa time? Kanu. President, President Association dei wan u. Wan u. Ini dei kam i ura. Da klam i contact. Ini klam i, lok lai thanat. I ki lai thanat lai ini. Ini syiar. Lai man bitan ni biang. Phi lai. Ki mo phi lai yoo phi. Ma kari ya ma ki. Heipor le yoo bai phi. Nga khana, nga khana. U khana me na. De wa jai mo. U khana me, phi, i klam e, wei pynlait phi, da yoh nong phi. Tangwa kini ki pli ki bru kini action yong ki warap heini, ki de ki ym sep ni. Ne de da sa ki mar ki yong ki. Sa ki mar yong ki. Ki de lai yaklam ki. Dukan mi me wa mi pynhap ni. Ye man tu commission. Commission. Dam. To e khublei ya kini ki ar seiñ kiwa da ya mata lang wa i ki nongri syiar, wa da yakreh chitom lang kiwa i. Kamwa da not da ot da nam ya ki da man ki le da bat da chimkhia ki sakhiat ki ya ki jingeh yong i. Nei daw wa em deiwa thi ki syiar yong i da i da pyrchang ot nam ki, i leh da chimkhia kiwa toh da leh bait ki kam da lai chakhmat. Da yoh u ti leini sa phrang. Yoh u ti iwa lai bait kani ka ri syiar yong i. Neiwa ye u khang ya kini ki syiar kiwa nabar. To kam i kam ki nongrep e khublei lang deiwa thbla kti i, wa pynyoo wa ka dak wa khublei, wa e khublei i ya kini ki ar seiñ kiwa da em mata lang wa i. Hajrong itæ nga khut wa ra le ya kiwi tawan ki seiñ kiwa em ha ka Ri-loom Jaintia, kiwa yoo sakhiat katæ ka mynsien wa yasñiawlem para jaitbru yong i. Tæ sñiawbha yasnohkti lang wa i ki nongri syiar wa lait u yap na kani ka khih ka khan yong i. Deiwa yasnohkti lang phi, U Blai u kyrkhu kyrdoh ya phi neibha i ki nongri syiar, tip bait phi wa i nong mulmala yoo i, U Blai wan wa tip wa kyrkhu kyrdoh ya phi hajrong itæ. Dei ini i ktien wa khajiak. Khublei. To nei ka sngi sñiawngooh i ya i para iwa emlang heini waroh, neibynta wa sñiawkhia, sñiawchon neibynta ka jaitbru wa ka Ri-loom yong i, yong Ri-loom Jaintia yong i waroh kawi. Tæ dei i burom u nongkongchap ya ka PSM. Tæ kamjooh ya kini ki nongrep yong i kiwa da em, heini da emlang ki nongpsan, ki nongri syiar wa em hapoh yong ka thaiñ yong Ri-loom Jaintia yong i. Tæ hadien ini mut da chem i chiboon. Kam i, kam na ka liang ka seiñ JNC, hynrei da emlang wa yakrehlang neibynta kini ka kam chirup wa tæ PSM. Tæ da yoh i ka jingtip na ki na kini ki group kiwa ri syiar, kiwa psan syiar hapoh yong ka Ri-loom Jaintia yong i, katno ka jingchem chitom yong ki, ka jingktah hawa wan ki syiar kiwa nabar. Kamtæ rukom na ka liang yong kini ki nongrep, nongri ya kini ki syiar, mut da yaklam dei, pachat jingmut i, hynrei chem jingjar sakhiat. Kawa sñiawsih, da yoo i sakhiat wa ki bru kiwa kitai kiwi tawan, ym em ki dooh hei klam phone, hynrei ki syiar yong ki da em. Hynrei kini nan ki pli ki bru yong i, kiwa daw dooh, kiwa psan da ki ar bnai le bnai, hynrei hadooh katæ leh jingjar ha u pynlait ki syiar ki yong ki. Kawa sñiawsih, mut hawa yoo i, i step, i sngi, i miet, khamtam heipor miet, kini ki syiar joor bha ka jingpynlait ha kani ka thaw ka yong i. Neitæ i daw i kam ka seiñ, i mut da chimkhia ya kani, u dei u ksoh, pyrchang u ksoh ya kini ki kari. U ksoh i leh ymtoh heipor miet, pyrchang i ksoh heipor sngi. Hynrei kawa phylla, manda ksoh ya kini ki kari, da chem i sakhiat, wei da kylli ya kini ki nongkit ya kini ki syiar, hynrei da jubab ki iwa da ong ki, i wan i na Nowgong. Sñiawthooh kini ki syiar da tikna wan ki na ka liang Assam na ki thaw Nowgong. Hynrei hadien neitæ mut sñiawsih u ong manda pan i ya ki kot ki sla ym em de, ym em ki yi yi leh. Neitæ i daw mut i kam ka seiñ, ymbanse i, da lai i ha u e FIR ha kani ka thanat kawa em ha Phramer. Neitæ i daw da e kam ka FIR ha u officer in charge heini, nei ka sngi. Ngait skhem o, na officer in charge leh, u chimkhia u, ymtoh tang ya kini wa ksoh i nei ka sngi. Hynrei u chimkhia u, ngait skhem i, leini chakhmat leh, u yakrehlang i neibynta u pynim ya ki bru yong i, kiwa psan, kiwa mih napoh ka thaw ka yong i. U chimkhia ki, u leh ki ini i kam u check ki ya kam kini kiwa wan nabar. Neitæ i daw mut kyrpad i leh ya kitai kiwa halor, hynrei daw bookot i leh cha u DC, lane u chimkhia ki, ymtoh ya kini wa daw wan leh, ym e laad ki. I leh ym chong khlip kti, daw pait i kamnu rukom ka jinglai, ka jingwan yong ki. Hynrei sñiawthooh i kini kiwa wan ki khlem kot khlem sla. Hynrei sñiawsih u ong kam u pyrbot ko da klam tyne chidien. Hynrei wat da kitæ ki check ki neibynta ki syiar kiwa kjut namo, kiwa chait namo, tang katæ leh ym em. Hynrei kawa phylla khamtam kiwa wan nabar. Neitæ i daw em jingma i leh ha ka chitom lane ha ka jingma leini chakhmat kam i kiwa im wa sah cheini. Neitæ i daw mut na ka liang yong i, ym e laad i. Hynrei kyrpad i leh ya kini ki police department kiwa em, kam ki traffic waroh, u ki check bha ya kini ki kam. Neitæ i daw khnang u lait kini ki jingjia leini chakhmat. Na liang yong i ka seiñ PSM ryngkat president yong JNC, hadien wa da chem iwa kini ki syiar ym em biang ki medical wa ki challan, i na liang yong i ymbanse hap file i ka FIR ha kani ka thanat Phramer Traffic Cell. Tæ i ka kawa pynpyrkhat ya i kam ki ar tylli ki seiñ, bad leh wa ki nongrep. Kani toh kawi kawa pynpyrkhat bha ya iwa hadien da dep file i ka FIR, na liang yong OC in charge yong kani ka thanat ong u da em kawa send WhatsApp, kawa send ya ki challan, bad da yoh u leh na ki Additional SP. Kani toh man ko kawa phylla ba hadien wa katni yakhih i, na ka por cha ka por yakhih i, ka boon ha ki por ki kynta kiwa da khih i, hynrei bym yoh ya katæ ka por, bym yoh u pait ya ki kot ki sla. Hadooh katæ da file i ka FIR leh. Kani pynpyrkhat ko ya i ka seiñ, wa leh se kani i man ko challan det. Tæ nga kyrpad o khamtam ya kini kiwa kreh, khamtam kiwa pait ya ka imlang sahlang, khamtam na liang ka traffic, sñiawbha yakrehlang. Pait ya kini ki jingeh ki nongrep ki yong i. Pait ya kini ki jingeh ka thaiñ yong i, khnang wa yow im kini ka jaitbru ka yong i. Im tæ ka ktien, khublei chiboon.